Na'an taung manga, hitu paping taung weru. Tegi rejeki, pati nai ngalis, weang gerak wancing nggaring. Yo, tabe so, Amang Bela. Yo, tabe so, anak. Yo. Tabe so, aku anak dite, mai cumang ite kudut tegi nai ngalis, tuka ngengga dite. Cala maas dite reweng ce gewek, go'et agu duri, mane tombo arak Manggarai. Ce gewek ata perlu pecing agu baeng tong lami, Amang Bela ga. Go'et terkait co cara wewa, cako tombo du lonto torok loce neki acara ya teing hang kolang. One nitu co acara apa? Mungkin mangas dite ko ya, agu duri. Yo. Yo. Nunggu pecing laku, maseng go'et tombo ku teing hang kolang. Yo. Na'an taung manga, paping taung weru. Yo. Yo. Jadi, pertama-tama Mori, jadi lonto torok loce neki dite ho'o. Jadi kudut di'a tombo kamping Morin, batang one mai kudut na'an taung manga, paping taung weru. Yo. One ya, lonto dite ho'o beli ga. Jadi ya, hari secara umum lah, oleh hitu tite boko. Oh, itu lari saya. Iyo. Seru ris. Iyo. Iyo. Wale lawas dari renggas. Iyo, wale ya. Lawa, iyo. Olo ris nih. Olo ris. Yang kopi sebelum reweng. Iyo, sebelum reweng. Iyo. Jadi ya, hitu tite boka. Wale. Iyo, hitu boka lawas dari. Iyo, iyo. Ya, gitu gi. Kurita lentong, lebih kita bako ke cepang. Tentang acara, umpama acara pertama, dia one wae. One wae ho beli ga lantik me ingatan. Cei ata ya tombo, ata wiwir mipis, lema pelas, batang sale apa, sale wae. Gitu kole peang compang, peang compang kole harus lantik kelihatan. Mesti manga kelihatan. Atau dia nono kita baeng. Oh. Iya. Kita belajar tombo. Iya. Gaya lima hitun ga. One mbaru, eme poli wae agu compang. One mbaru ho'o ga manga kelihatan itu. Ini ata nianeng ga. Iya. Nianeng ata ya wiwir mipis, lema pelas. Atan tombo one mbaru. Cei ata ya wintu. Agu ata ya pertama ngasang ga haeng ne ya woca hitu. Eme toe mangan wiwir mipis lema pelas, nia ngance tesi nite. Tesi pertama. Tesi, co wang nite, ai te ata ya. Apa ngasang? Pertama nih dia, umpama itu lele obak nggu, sehingga kami kesa dite umpamanya. Ole kesa dite, ole reba ho de, reba dite. Atau tersandung, kalau Allah tesi ya dia. Hiang, hiang. Hiang, hiang, piti hiang, tang raya. Apa nata ya? Pertaman, mede empuk, lonton kan, bulu. Lonton bulu. Hingga boleh menghitung, kan, sebelum tombo, dia tengah itu, lo tesi ya. Poli tesi ga, buat manuk apa itu, teti cepang, bako. Sehingga ya, tombol itu lah, tombol itu ya, badan manuk itu. Na'an taung manga itu, paping taung weru. Kudut tegi rejeki, pati nai ngalis, weang gerak wancing nggaring. Tegi rejeki, pati nai ngalis, weang gerak wancing nggaring. Wancing nggaring. Ole, taung weru gitu. Ini ya, tahun ayah, tahun atau Merek saya mundur, mai, mai, mai. Jangan bawa motor, mai. Mai. Teti bandi. Jangan bawa motor, mai. Badan kamping. Kalau belum toh. Rezeki ata poli tiban dite ntaung ata polin. Itu, ya. Apa nih? Bahasa Manggarai. Jadi, te kalau ne lonto ga. Roma nuhu nia di'a ata poli tiba lite one ntaung ata mangan. Nenggitu ke kole ntaung umpama 2024 kole. Iya, itu salang can. Jadi ho de manuk bakok, umpamanya ho manuk bakok. Lombok kamping ite Mori, rawang kole kamping umpamanya. Latang tapa hitu bao. Iya. Misalnya latang te Morin. Iya. Tombo kole kamping ma baru nga tae kae. Hitu ho one tombo di tura tu. Coba hitu, ayo mau hitu kita, Bang, bagian dari tura itu. Di tempo ga bagian kita beba di lari cain, Bang. Coba itu kan kita perlu apa, Bang? Ada coba cara balen lata tiba apa? Tiba beba itu. Beba itu kan agak jadi ya. Coba dia apa? Tuh, gue ini. Le, ai dite ho ta rantang manga pa'pe ntaung beru. Jadi ngerbang kampinga ite. Ata balen na tombo tong, misalnya woe ko anak rona ko ase kae ata balen. Ole. Iya, kudut tegi ya. Beang gerak mancengga dite ho ge. Kudut tegi nggalis tuka nenggak de Morin kole latang di'a de Morin kamping ite. Ai di'a dite one ntaung ata polin ga, poli ne tiba masih mbaki dite ho'o. Di ai. Itu di'a, rodo manga kat di'a, tentu lani. Palong. Palong le Morin na, sanga lakon latang te nggerak mancing garik. Nunggu ne lonto ho beli ga, ole. Ai itu dia, intin lonto dite. Betuan, nah, lonto. Betuan. Lonto dite, kudut tegi kole one ntaung weru holi tene. Nu nia di'a ata poli bidang, sengaja. Nenggitu ke kole one ntaung weru. Itu dia. Itu dia salang, nah, rawang dah kita ta ya beban. Sekarang kita salang gaban. Betul ya, rawang kan, salang itu, Bang. Iya. Tu rebeng kanang te ho umpama tuak. Pakai tuak apa? Coba walen lata tiban itu kan. Ya, perwakilan lonto leok. Walen di nia ga. Iyo. Terima kasih. Jadi sebenarnya antara ya manga rangan umpama ya walen kue. Iya. Gami sangged ata sekampeang, anak. Sekampeang. Sekampeang. Jadi, ite tara nggo'on ga jadi ya, ho'o kami ite saksi cama laing. Latang te one ntaung manga pa'pe ntaung beru. Jadi, dite bo ga, jadi ya, nu nia di'a ata poli tiba lite one ntaung go. Porong nenggitu ke kole, nengan taung ata beru ne. Jadi, nunggu lami ngasang ata ya, sekampeang beli kole, ho kami manga ranga ta, rantang manga ya. Nggon tae dite ata bombong kok. Oleh dekat manga ya, bagin rezeki go, bom beba ke lami ga. Te manga mai tara nggon beli. Kole, hitu ya, rebeng kanang kole mi ta ho, kole tuak. Manga de apan de. Oh, tuak? Lipet lime. Lipet lime. Lapeng, pelancung, tombo. Lancung. Kut lapeng sangged tae, iya, agu rokot sangged tombo. Iyo, iyo. Ho dame ya. Eme woe de hitu kae. Wande di ka 50 agu tuak itu. Iya. Memang danong tu sering kita bertengkar nggo de weki ce ho. Iya. Itu emang gitu nih. Toe manga, karena itu perkembangan. Danong memang manga igo hitu lain toe manga seng. Nah, seng nia mai. Rebeng kanang. Rebeng kanang. Lari maju le, ya. Maju perkembangan, ya. Ga sehingga manga lapeng. Manga lapeng, nah. Begitu. Bo manga-manga kuet, anu, tombo situ. Ai hitu sebagai saksin, buktin pe. Misal eme umpama tau tumpe nggo ge, misal eme baca apa ngasang, manga acara-acara, ya, kelas umpama hitu nggo yo. Mau putih nggak tahu ke tunggu. Itu di ma kelas. Bisa sedikit. Sekarang ka ata saksi, oe, ho kami hitu da saksi. Aku cari hitu one ndu acara. Oh, damin. Iya. Tanah. Sehingga ya, nenggitu de kok. Manga gumpa se pongon gion bo ga poli done benda. Di haung de nggo ba palang umpama mai tau datang. Iya, maksudnya. Itu maksud. Baik, sudah, Amang. Terima kasih banyak. Onen, terima kasih.